Lo ah, lo ka thlak sang hi. Makhin nu ah ti lung sawm ham la lo ka thlak phai sang. Lu ah, hi tam hang lu kat la. Cha, he da tu them ka lu the veng ka bui bui naw. Naw ka muk tang. Sa. Khuna. Are, thak ba khu. Kat khang di kat. Thela, thela. Phang! Dasang, dasang. Lu tam hang, lu tang ka le hin hil ngawl te hi. Ai. Kho dara tul khu. Sang thel tang ni. Hi. Kho ta pa ma ngawl kho, khunu kho. Hi dak bang thu ngawl hi kang ung le hi. Hi ro hi ni. Thil bang kang. I ro hi dung ni ung man le hi. Kho lu kang ung dawk ung man le hi. Ha. Bang ka le. Hi tam hang. Tam hang lu seng ma ngawl ta. Na beri lu puyuk wal di saw. Hi. Ka lu thuluk al na saw rung. Hi. Tu kum hi phaw tlang ah phung khan ngaw su ni. Hi, lu tam hang. Lu seng la vang ka kho di tam hang ngai le bet um le hi. Bet um ngai khat la. Hi. Ai. Lu. Kut kho nawn beng va ne. Ni, a thel le su mai, ma yo tak bak le um le kha. Yo tak bak. Ya. Cha, hal mol khal tak leng sang ah. Te. Cha. Pek li de pa rawi le lu veng te tam hang sim sa hat hi. Chak san pa ma la, lu tak leng ngawl te. Ka li le hi, su ma la, dawk lu koi le hi. Bang ka le, sik sak sak mai la hi. Ka li le lu sa. Hi sa ha. Ka le hi. Hi. Ama tak leng se le yang awl se sung ti hi. Sa bi lo. Ting a bak. Lu sa. Hi naw hi in ka ba. Skum naw. I naw. Thalam. Ai. Va khum tul khu lam ti. Va khum. Hi, ta khang thing hi. Tua, va kham, va kham thing la. Hei, pu tang ni. Hei, mang va kham pek tik lang. Ka ti bak bak mit na ma, ta ka mang ka duh de di hi. Ta mang be lu pe lang ka pu al, pu ka a mul naw, buk al ka mul naw, a het ba naw. Lang ka ta kim ka mu naw. Lang ka mayuram ka im te nga. Lu ta tak ai ma ni, dum la. Dawk a thi. Al kha buk chak hama, a om thai na ma, ka kha ka tui de, lang ti thu thau hi. A be la lo la, a be la lo lo a. A om hat lai khawk tep mai. Kha, kha. Mau ngawl kho, si suwa. Tum hang lu huin he kho ai. Ya, li de pa lung zu tum lang a deng a, lai ka tam hang lu ham a deng a lu sing lu hi. Si. Tua ai naw wai ka tang ham. Ha, brik, brik a thal bet au de. He. Ma khin nu ma ngawl he. A hi khang ne. Vil, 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 vil ma yong. Tu ya, kai. Hi, tam hang ka luk de. Hi. Naw, kha naw. Thum thai naw ka ling uk de hawi ma ko dik paki. Uisa. Hei, nuk bang khuna. Thum thai, bakha, skim. Pi kap up di haw hi na. Mi yo tak tong sok hi. Lai tak lai ai. Tak lai thel lai hi. Bakha lai thel lai hi. Lai hi na khop up vai hi. Hi. Vui la. I khang mi ngawl ta. Thel lai tang ni. Kha bakha. Bakha. Ma khu ka bakha ka bal lawm. Ama mi yo ka lang bakha ka la thui ba. Ma khu ka pang khai tha ma, lu khai tha ma. Khosel, khosel. Sel kha. A ling zang le hi. Lan nu tai lai lung zai thum. Vui la thum da khong u ngawl te dong ngawl ta. Khang ta phei lo tang ne. Phei lo tang ne. Khang ta phei lo tang ne. Na tak ma tak tak nung lo lang. He, ma khing nu la. He. Kha naw ling. Kha naw ling ha hi. He. Makho dik. Su mai haw. Vakhang dungah, ati lungah va thil. He. Vui la makho na luk veng ah. Kal hil vai leng tai kual vai. Uisa, uisa. Pap chen veng khu veng ah. Na lu ne, na lu ka ham ne. Lai bet ni thal man. Tam hang lu seng hi, pa thong. Mang le, sang than ngawl hama tu kum ah. Tu kum ngawl ta ma khop al thal vinga, tang ngawl than ni tu kum naw. Pu al naw. Tam al naw. Kopi naw, than ni lawm. Pa than thenga, tho bi ba ya. Pui pa kai, kam hang lu tang hi, be tau nang le. Lu khing ni na mawt la. Kum, a be ka ram tang nang ka, e la nga lu la. Bet bang ka ti bi, bet bang ti bi naw yai la. Bet bang khata khala ur ka naw thui la. Ya ka nu pa than neng ka ur ur la, kep kep pek la ur ka thui. Ha, dik pek ko dik the. Hi. Lu bet ung khili hi ai. Bangkal maw. Vai hi. Bilang maw bu ko hi. Ai, Bangkal sik sak la hi. Hi. Kal hi la. Kal hi la. Sa bing a kung kung buk sa i ha. Hi noi Bangkal le buk. Sak lang hat di hi. A bi le ka bu kham seng kha. Ya, bi le ka bu kham a. Hi Bangkal le. Ma kin mong hi ba la bu kui di lom ta. Ai, thu lang ka bak la bak la hi bang kal le. Tu hi na. A nu thot seng ti ya. Kal hi la, sa bing a phai. Thu lang ka. Hi thup sa le i ha. Hi bang kal le. Ma bit thu ngawl te fel sa le hi ma kum bai ni sipai ngawl ta a pa lung si ya. Thu lang ki buk sa. Khan kha. Tam hang i lu veng a. I ngawl a hi bang kal le su lang ka. Dok a. A bu la bu sang hi bang kal le ta. Sak lo ko ram hu lo vai le. Ai. Na si ni. Khung tang ni hi. Hi lu hi bang a bu khat le. Hi bang kal le. Kal le buk sa. Kal le i sa. Ai. Cha. Nang ka nuk thak chung hi. Kho buk sak. Khung tang ni a. Ka bi ba, sipai lu ham ko tim. A mai la ngawl tu ung val ngawl di lom ta. Ya, lu hi dim hang lom la. Buk veng hi sak lai la. A pawt ka de va, yai la, yai la. Tak la hi skung. Hi lai lom lo hi, ba kha lai la. He, thung ngawl ta. Thung ngawl ta. Ung sa he. Khadak mokong mokong mai ta. I ta ne. Tum. Tu bai a. Sin hong a sat lu ni lawm hi. Sa. Dak mokong ko ta pos kum. Sa, khadak ko hi. Tang ni put thai no, tang thai no. Sa. Mai thai no, sa buk sa ni. Kin kui no, khut ka hi si. Ulua ya, ka pa du. Bai le. Ibi. Tuk bak kut no, kut no lan beng va ne. Ve thel mak ta skim ka si wa. Sa. Suktul kha ka he wa ya. Dik ka deng vai khana, ka paruk a. Hey, sang. Tam hang a lu ah hi, thum lu, lu phei pho sang hi. Lu phei buk sak. Bang vai lu buk veng a. Buk veng kha la. Tuin. Tam hang lu veng a lu buk ham ka sin dar buk sang lot he. A ki kat ma hawa kho na kho ma le. Ko a dak a ma lu tol kung kha um ko ul ha bam hu lu ko. Ko thu la buk sa tang ni. Tang nuh ka bing di hoi, ti ka. Ko thul buk ba buk tang ka la. Tang. Ko thul buk ba buk tang ni. Cha yong thel sa. Khat. Ma khing nu la. Pika. Phul. A pawt. Phi lang ka. Mi tlang mi phop. Thawbik. Nga ri ki. Nga si. Nga si, thawbik la. Khi lang a pu a, mak se ruk sa. A lo le hi. Bu pang khang de. Kan hi bu. Hi ni hi. U la weng sin. U la ya. Ti phai hi a sap ka kha. Pak la. Hi ka ma. Hi. Ka nu ti sa oi. Khat, ni, thum, pli. Hi sang hi. Ma ulai ah. Ma ṭha. Ma khing nu la. Kai ko ni, ka la ti ta. Hin dawk ka ta ti a um sa. Pik na, hin. Ama la ling kha, ama ha mai pat kuk ni. Hi sanhong. Hi ma sanhong hi. Mai thai na. Mai thai, sanhong. Sai be. Sai be. Thum thum ta. Kai li ta dak sa sang hi. Sa parap thal a pok bani. Ulai bong tha. Ulai bia ka sepun hi a su ta. Nangale sep di pum. Sep di dem hang pum sep parap. Sema. Oh ya. Tu kha de phai ta ka rai si ni kha. Mama mu om pung na kha. Mu om pung. Singkung sa ta. Kha ai kha. Kha mu. Te sampa pheu ka mu pi kha sa sa ko. He he. Pheu sa sampa. Tang teng khun sep phai khun ko sep parap. Ko sep mai ta. He. Panga sep sang he. Nga ta kha hayal ni nyak sa kham. Mal ni kang kap thi sang ni. Kal kha ning wa phai lun ta. Kal khe nga phai lun tang. Kha thlenga lu tang ne. Hi pik lang ti thuk tang thuk bai chang te. Kang sap chang hi. Buk sak, luk buk sak. Luk buk sak. Kha. In sir tan. Ai bong. Sir tang ne. Avi ne ai bong suwa. Bel no kha kang khuk sang bai ne. Wang panon pa khu phai de. Panon pa mer sung pa. Mer sung pa. Esi pa. Lu bel no kha khu phai. Tuin ngol thi, thila lungsa tum lang. Kai Mizoram ka om la, lungta tum a. Lungta tum a yuk o hi. A bel ka, a pa te na thalang ka biak la. Phung na la biak la, kai ka lo. Hi bal thang ka. Lu a bok, ma tia de hi, a then ha ma. Pui thai ka mu ka thop pi ho. Ho lungsa tum lang a, si deng a lu li, tamhang i lu pui a. Al hi tui al thel sat la, mal tang ni suak ka ba pik seng la. Tu khet bal sa. Yule sti dam hang pu ma bang kal ni. A yam ham bai ni. Thel ngol ham a. Sawa nang. Si nang. Nai, un mai thui ta. Kha boe chang ne. Boe chang. Hin te. Tamhang tui a le ti lung a kang sa buk seng la. Ka buk sa. Sa hi. Kan du man ngul ne. Tak pol yuk le nga. Tak pol yuk, tak dong ngul na. Khong pok ma thuk tang lo ko. Bit bang lang a, se thuk sang di lom ko. Tu a khul ham bai ne. Ya. Ka bal sak. Bal tengah. Le, heben nanti yo. Ai. Dak a. Ila, thui ka pa. He pa uk la. Vang an ngol lo vang ka bal. Ai, kai na thui tekal ka kan di ngol ta bai ni. Sa, ila. Kan ngol ham um ta. Bo si ka pa la. Ka ma na ham a vung kha. I kuren ye la. Ai, ka kai jinga thui ham um ta, tan thon ham um ni, tan khu ti lam ta. Ti a bum hu ma ne. Ai. An hu kha don um la. Vung ka bal sang ta thua. Oh, ama ting hu ma ne. Ama kha vung an chet sek. I tang ni. Ek tang ni hu don ye la. Oh, bun nang chu ka ik ya mui ya ba tum mai pet nang ka. Kan ka mai ka kha vung an chet la ek don ye. Ek kha. Ami khul la, i vai ngol ta dam ham phui thal ngol di. Ami khul val kala. Ka bal sa. Nama la thil tara not ka bai hi ben ti ham hi. Li am hui yak thu de. Om ko bai ne ka ti de ka a pui mo ne tang ko khum ka bi ne. Min chang a, min chang bela let chet. An om bi ne. Cha, cha, cha. Thing sik seng ko mat tha la. Ma pa la ka tang ne. Cha, su ngol ma. Wa. Am hui da su te. Sai seng te. Ya, kan wa su. Ka virit, virit. Oh, hin da su ki. Hai. Thino da phor ka ta ni thwa. Thino wai ngol ka se de ta wa wai ngol ta nai sai thak. Te pa la, pakhat na. Pakhat na. San pa pen hin na. Ha, mari hose. Ko. Kena su. Kena ka. Ani. Nang mdung ko dan te a. Mdung kai ka lo kha. Kai ka lo kha. Hin vai plo ra su. Kami ngoi moe ni he. Ka ming moe ni ki vai ni ka tuk. Hi pom hi ei. Aya hi. Si. Bui le lung ting di am huk lo ki ai. Hi am huk lo mun de. Cha. Nang yu ni mik ngol. Alu mik ngol de lam te le he. I u de. Khai pok ngol hi a pok na san seng la lang ngol sak tang ka dwai le. Se. Kum khat dung mai jet om seng te hi a. Ai. San nu ka. Khai pom ko la kha ke. Hane khut om nat le. Hane. Oh, hi bang ngol ni phai lai ti hi. Hei. Sabdi dim hang kak yuk hi. Ei, hi mel sung pa de. Ko non pak lu de hi a. Sang thel lai seng hi. Kum no. Sang kho, dak kho. Sang ni sabdi nik mi val kha. Kum ni. Lu lang ba luk sang hi. Hei. Lu hik luk la. Ni lang ka vang ba luk sang. Bal phai sang. Thin im ning ka phar hi. Tha ba, ma khin wa. Ba moe ni, nom lai. Luk si hai, kha thu la. Si. Sang no thel ham bei ni, thu la. Ko tal ngol sak to luk luk koi ngol de lang.